बुढ़वा, ए बुढ़वा, बुढ़वा, कैसन रोवत है बुढ़ऊ? का भय बुढ़ऊ? अरे भौजी, का बताई? आवा, चला, बतावत है, आवा। चला, चला। अरे बुढ़ऊ, जिन रोवा, जिन रोवा, जिन रोवा, बतावा, का दिक्कत बा तोहें? अच्छा, बतावा। तिल्ले भौजी, सुन, आज हमर जान हमें छोड़ के तो चल गइल। दारू पियत रहला, यही से छोड़ के तो चल गइली। दारू पियत रहे, तब हम ओके ना गरियावत रहे। दारू पी के मारत रहला, माई मोर बतावत रही। बाकी मोर भौजी मोर साथ बड़ा गलत भइल। जवन होए के रहे देवरू, त होई गइल। जब से गइल उ भौजी सड़ियो वाला आयल ना बा। हाँ बुढ़ऊ, तू सही कहे। उ हमें लागत है ना, उ पटा के ले भाग गए। अरे नाही भौजी, ऐसन जिन बोला, उ अपने नैहरे गई है, तू बात का करत हऊ? अरे नाही बुढ़ऊ, हम सही कहत हई। ए भौजी, अब सुर में ना आई, अब अपने सुर में बोला। तू मजाक करे आई हो तो चली जा जानू, अब गुस्सा लागत है हमरे। अरे मोर बुढ़ऊ, हम तोहसे काहे के मजाक करब? ए भौजी, एक तो मेहरारू हमार गई है, दूसरे तू आई के गाना के सुर में जवानी में भजन सुनावत हऊ ना, अच्छा नाई लागत है। हे बुढ़ऊ। आय? अच्छा, दिक्कत का बा तोहें, बतावा अच्छा। दिक्कत ई बा कि ओके हम सरवा कवा सुबेरे सूत उठ के 5 बजे उठ के जात रहे ठंडी में, मतलब ठंडी पड़त ना। तो एतना ठंडा लागत रहा, गोड़ हमार यहाँ से यहाँ तक सुन्न होइ जात रहा, तब ओके बिना मछरी मार के लियावत रहे, देत रहे। और रोज शाम के जाए के हम बेनी राम के दुकानी के सामने लाइन लगाई के 1 घंटा घाम में खड़ा होई के तब हम उन्हें बिना लियावत रहे का। का? गोल गोल जौन छान जात, का कहत हैं ओके? जलेबी? अरे नाही, जौन गोल गोल छानत छानत ऊपर चला जात है, मोट के होइ जात है। का कहत हैं मेरे पूरी? अरे नाही। नहीं, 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 बुढ़ऊ, इंग्लिश पूरी ना है। ओके अमृत कहत हैं। अमृत न, इमरती, हाँ, इमरती, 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 हाँ। इमरती। ओके हम रोज शाम के इमरती लिया के देत रहे, वो खोआ मरवाई के। और उतना खाई उ रोज, खाना कहियो न बनावे। हमें रोज लागत है ना रात में बुढ़ऊ, गोड़ दबावत रहे। ए बुढ़ऊ। आय? तब तू कौनो कमी करे रहे ओके, तब उ भाग गई। कमी कौनो नाई करे रहे। रोज रात में तेल लगाई के हम न रोज गरमा, का कहत हैं, दबावत रहे। हाँ, हाँ। तब वो ई हाल कइ के चली गई। बहुत रोवाई आवत है भौजी। अरे बुढ़ऊ, हमें बहुत तरस आवत है तोहरे ऊपर। एक दाई घरे में रोए का आवत न पहले। घरे में जात है रोए? हाँ। आवा बुढ़ऊ, तोहार हला भला हम करत है बुढ़ऊ, आवा। अच्छा, आवा, आवा, आवा। कहो बुढ़ऊ, तू रोवे गए रहे कि अमरूद खाए गए रहे? ए भौजी, का करी, भले से चली गई, लेकिन अगर रोवत रोवत भूख लागे तो कुछ खाए पड़े, नहीं तो हमहूँ हिम्मत छोड़ देबे ना तो डोर टहर कैसे पाएम? सही कहा था, लेकिन यहाँ कितना जने क मेहरारू भाग जाते ना, भूखो पियास मर जाते। नाही, भूख पियास मारत त हमही मर जाब ना, भूख पियास जिंदा रखे रहब ना तबही वो। लेकिन ए भौजी, का करी, समझ में ना आवत, कुछ बतावा। अरे, वैसे तो तू हमार देवर लगबे। हाँ। आय? हाँ। चला, हम नहीं तोसे बियाह कैले का? ए भौजी, हम तोहरी नहीं रंडिन से हम बियाह ना करब, जाने। का देवर जी, एक तो तोहार हम भला सोचत ही और तू हमें कहा था देखला, ये नहीं, नहीं। अशब्द बोला हमें, देखा ये, अब तू हमरे चरित्र पे दाग लगावत है। नहीं। देवर जी। भौजी। देवर जी। भौजी। देवर जी। भौजी। ये ना चले। ई ना चले, हम कहा थे भौजी। देखा भौजी, तू है हमरे गांव के रंडी। और जान, और यार सुना। देवर जी। हाँ, भौजी। तू हमरे ऊपर दाग लगाए देहा। नहीं भौजी, अब वही दाग ना लगाए। अब कैसे लगाईबे? अब कैसे? हम भौजी के, हम ना दाग लगाए पाए। भौजी, एक काम करा ना, तू चला जा, जानता, पुल्लुरवा किया 1 लाख लेत है, लेकिन दाग बढ़िया से लगावत है। देवर जी। भौजी। तू हमें कलंकित कइ देहे। कलंकित नाहीं तोहें, अलंकित कइ दे। अब तू काहे रोवत हो? तू हमें बदनाम करत है देवर जी। बदनाम नाहीं करते भौजी, तोहरे गर्मी के हम ठंडवावे बिना बात बतावत है, उपाय। देवर जी। हाँ? हमरे गर्मी ना हउ। हाँ। हम तोहार भलाई सोचत रहे, लेकिन तू हमें भलाई भौजी का बताई, भलाई के जमाना ना, भलाई मेहरारू साथे करे, बतावा। उ ऐसन कइ के चली गए है भौजी, रोई, का बताई। अरे देवर जी, ए देवर जी, यहाँ आवा, लास्ट बार तोसे बात कइले। का? देखा भौजी। देवर जी। हाँ? तुम्हें तोहरे मेहरी से ज्यादा सुख देव हम, बता देती, लेकिन तू जौन हमरे चरित्र पे दाग लगावत है, ओके जिन लगावत देवर जी। ए भौजी, तू देखा, हमार मन बहकावत हो तू। देवर जी। लेकिन बहकब न। देवर जी, हमरो मन बहकत हो ना। ए भौजी, का बताई, अब बहकावे के मन कहत, लेकिन बहकाई न। देवर जी, जब मन बहक गल हो तो आवा न, गले लग जा। आय? हाँ। गले? लग जा। ए भौजी, चला अच्छा, गले लग के आई, घरे में देखी कैसे लागत है, तब बताई। देवर जी। हाँ? दिन हवे, दिन में ना। हाँ? राती में। नाही, दिन में चला, मौसम बनाए। अरे देवर जी, राती में। नहीं, अबहीं चला। राती में फील आई। आवा, आवा, आवा। देवर जी। आवा। अरे, हम ई कहा थे देवर जी ने। हाँ। राती के। नहीं भौजी, अबहीं। देवर जी, राती के। नहीं भौजी, अब आओ। खोला फटाफट, खोला फटाफट। अरे खोला, तो कहाँ भागत है? अरे, अरे। ए भौजी, रुक जा। अरे भैया, अरे भैया रे, ई तो बुढ़वा, अरे भैया, बुढ़वा। अब मन बहकाए के देखा जा, जिन जानू, चला अब। देवर जी। आय? हमार बतिया सुनी ना। नाही, सुनब ना अब कुछ। देवर जी। आय? हम ई कहती ने, हाँ। राती में आई त। नहीं, दिने में। ए देवर जी। आय? राती में। नहीं, दिने में। दिने में, दिने में, हाँ, चला, ए दिने में। देवर जी, हम झूठे तोहार मन उसकाए दे। आय? हाँ। नाहीं, नाहीं, आवा, चला। देवर जी, आय? अच्छा सुनी ना। आय? हम ई कहा थी, आय? तोहार मेहररुआ लागत है तबे छोड़ के भाग गए। काहे बिना? काहे से कि तू मन बना करता, दिनवो में राजी हो जाता, ई कुल बिदा। अरे त का करी अब भाई, जवानी हमार ऐसे बनी है ना, एकरे वजह से। देखत बुढ़ाई आ गयो, बतार जवानी बनी है, नहीं तो बतावत। पेड़वा कड़वा है। देवर जी, नाही देवर जी, देवर जी, ना, ना, ना देवर जी, तू बहुत जबरदस्ती करता देवर जी। नाइ, नाइ, ना, अब चला घर। देवर जी। नहीं देवर जी, हम जाइत, हम घरे जाए, हम घरे जाए। हे भगवान, यह भाग गई, गजब मौसम बनाए रहे, लेकिन कौनो बात नहीं। अगर राती ओती में आए तिही कि आज राती में चपक के सुतब, का करी। राम रे, आज उ तो भाग गई, लेकिन कौनो बात नहीं, फेर अइहे तब उन्हें बतावत है हमने। ए बच्ची, कैसन तै नाचत है रे? कक्का, आय? तुम्हें मेहरारू का छेड़ा है ना? हाँ? हाँ, वही बिदा इतना खुसी है। मेहरारू तोरे छेड़े है तबे तो इतना खुस है? अरे हाँ कक्का। आय? बैठ, पहिले बैठ। लेकिन कक्का। हाँ? देख कुर्सी के धर जाए। ए, यार बैठ, यार, यार, यार। यार बैठी। हाँ, हाँ। ए कक्का यार, आय? मजा आई है। तू यार कैसे छेड़ ला, हमरे ई ना समझ में आवत हो। आय, ए बच्ची हम ना छेड़त रहे, उहै छेड़े रही जाने। हैं? हाँ। उ तोहे छेड़त रही? हाँ। मान ना सकत रहे। आय? हाँ। इहे तो हमहू ना सोचत रहे, लेकिन वह छेड़े रही बच्ची, हम ना। अरे यार कक्का, बहुत खुसी की बात है तुम। ए बच्ची, रुक, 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 बैठ, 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 हाँ, कुर्सी, कुर्सी खाली कई बैठ। हाँ। ई नागिन धुन उन जिन बजा, हाँ। ए, एक काम, ई कहत रहे बच्ची ने, हाँ। देख बुरा जिन माने, तै के बोला। बताई देइ, तोहरे मेहरारू क नीयत सही ना है। अरे कक्का, कैसे तू कहे? हाँ? अरे वो आए रही, हम देखे तबै कहा थई। समझे? नियत मतलब का कहत रही तोहार? नियत ई कहत रही, हाँ। हमार मेहरारू कालिक भाग गई जाने नैहरे, ने? हाँ। हाँ, हमार मेहरारू भागतै ही कहा आई ने, उ कहत हमसे बियाह कै ले। ऐसे कहत रही? और का? ऐसे कहत रही? हाँ। बहुत सही कह रही। अरे कक्का, तोहे उला के बियाह कै लेहे चाहत रहल है? अरे, त हम ऐसन वैसन थोड़ी ना आदमी हैं, बियाह कै ले भाई, बतावत है। ए, राजू, हाँ? कक्का, कम से कम हमरे कपारे से बोझ हट जात। तू झूठा नाहीं कर देहे, तू बियाह कै लेहे चाहत रहल तोहरा। तोहरे कपारे के बोझ ना हटता? हाँ, ना। हाँ? ना। रुक जो, अब हट गए, देख। अरे कक्का, ई वाला बोझ ना है। हाँ। ओकर जौन टेंशन हमरे कपारे पर हुए ओकर। हे बच्ची, तै ले जो ओके ओकरे नैहरे पहुंचाई आ, जाने ए कक्का, टेंशन खत्म हो जाए। बताई? हाँ। तोहार मेहरारू कैसे भाग गई? हाँ? हाँ? पता नहीं भाई, हमहू नहीं समझ पावत है। कहती, हाँ? अगर उ आवे ना, हाँ। हमरे मेहरारू तू देइ दे। हाँ। मतलब तू लेइ ले, हाँ। आपन मेहरारू हमें देइ दे। हाँ। अरे कक्का। सारे, तोर मेहरारू देश के रंडी अउर हमार मेहरारू सती सावित्री। कक्का, हाँ? तो अब देख ले, ये तू गलत बोला हमारे मेहरारू हाँ, गलत बोले है, तब उ कैसे आइ? कहत कक्का हमसे बियाह कै ले। हाँ? हैं? सही कहत रहिले। उ तोहसे हमें लागत प्यार करत ह। ई सरवा पिए हम इधर हम लागत है। कहा थी? ए बच्ची, हाँ? जो एक काम कर, तोर बाबू बोलाए दे, चोक हाँ, रे। बाबू बोलाए ना? हाँ। हमार बाबू कैसन हैं? हाँ? कैसन हैं? तोर बाबू, आय? ए कक्का। पखंडी क भैंसा की नाई है, एकदम करिया की। अरे कक्का, वो कुल छोड़ा। हाँ? ई कहती, हमरे बाबू का नाम है? बलात्कारी, बलकारी। अच्छा, अच्छा, बलकारी। हाँ। हाँ, हमार घर कहाँ है? हरकपुर है। हरकपुर है? हाँ। अच्छा, हरकपुर है। हाँ। कहाँ, कैसे कैसे जाए के पड़ी? बच्ची देख, हाँ। ई जौन सामने रस्ता देखात ना, हाँ। ऐसे जाए सीधे ना, उहें से घूम जाए, लाल के घर देखात, उहे तोर घर ह। अच्छा, लाल के। हाँ, हाँ। ठीक है। हाँ, जो, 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 जो। कक्का, जाई? हाँ, जो। लेकिन इतना याद रखे, हाँ। जब तोहार मेहरारू आवे, कत्तो भी भाग गइल हो। हाँ। उ जब आवे, हाँ। त तू हमार मेहरारू ले ले, आपन मेहरारू हमें दे दे। त जो, ये रस्ता धई के जो, जो रस्ता धई के। जाए? हाँ, तोर बाबू बोलाए दे। ठीक है। हाँ, जो। ठीक है कक्का, जात ही। हाँ, हाँ। लेकिन कक्का, बहुत खुसी की बात है, एक बार और हो जाए तो। हाँ? एक बार और। का हो जाए तो? अरे, वो है। हाँ। हाँ। का? हाँ, चल। चल, हाँ। हाँ, बच्ची। हाँ, ऐसे नाटक किया, हाँ, जो। जाए के सरवा कक्का पागल है। हाँ, जो। अच्छा, अच्छा, चल। गीत गाना के आनंद सभे लेत हैं। बड़ा सुंदर सुंदर गीत। बाप हो बाप। अरे, अरे बप्पा हो बप्पा। प्रियदर्शी जी। तेलवा खत्म होइ गए का यार? आप सबके सुनाई। रुका रहा। अरे, अरे बाप हो बाप, ई तो सरवा धोखा दे देस गड़ियो हमार, तेल खत्म होइ गए। साला, पूरा मूड खराब होइ गए, बतावा। तेल खत्म होइ गाड़ी में, अब हम घरे कैसे जाब, हमरे ई ना समझ में। दादा, ए पीके दादा, दिखाता हूँ ना हन के। ए दादा, ए पीके दादा, अरे यार उठ बे। दादा यार, तो तबीयत खराब है सुने। अरे बच्ची का बताई, हमार मेहरारू चली गई ने, तब से और हालत हमार खराब होत चला जाता। तोहार मेहरारू चली गई छोड़ के तोहे? हाँ, चली गई, चली गई। बच्ची का बताई। बहुत एकदम दुख वाली बात बोल रहे हैं। हाँ, बहुत दिक्कत है बच्ची, का बताई। ई कहा था ई? हाँ। तोरे का का होत हव? हाँ? तोरे का का होत हव? कुछ ना बच्ची, खाली ने सूखा रोवाई आवता। सूखा रोवाई? हाँ। और? और ओकरे बाद बच्ची ने, दिला बहुत तेज धक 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 करता। और? और? हाँ। हगवास ना होता बच्ची। ओहो, कक्का कहा यार। याद में कुल सूखा जाता। आंसुआ गिरत लेकिन सूखा गिरता। जाने बच्ची, का बताई, देख। अरे एकर तरीका, एकर दिमाग। हाँ, रुका रहा। चेक करत ही ना? हाँ? चेक कई तब बतावत है। हाँ, बच्ची। लेटा तई ते? हाँ। ते लेट जा। अरे लेटा। बाप रे। हाँ, हाँ। लेट जा। अरे राम रे। का हो, जय हो। डार्लिंग, कब अइबू तू? मिल जा, मिल जा। हमरे यही ना समझ में आवता। तोरे याद में लागत आई जानो। कक्का, हाँ। सूखा कुल्ला होता ना? हाँ। हाँ, रुक जा कक्का। हाँ, बच्ची। कुछ बतावत हूँ ना, देखी पहले। हाँ। ए बच्ची, का चौकत है? अरे यार कक्का, रुका, सूखा कुल्ला होता ना? हाँ। तो चेक करत ही। ई चार्जर है कैसन? अरे कक्का, जैसे ना, हाँ। ई टेक्निक हउवे। अच्छा। डिजिटल जमाना है। हाँ। ई अब हाँ, जब देखब ना सूखा कुल्ला होता तोरे, हाँ। तुरंते बताई यहाँ। चला, ठीक है, हाँ। अच्छा। अच्छा, अच्छा। हाँ। ए कक्का। हाँ। अरे राजू, सूखा कुल्ला कहाँ से हो? तू अमरूद खाए रहा का? हाँ? अमरूद खाए रहे? ए बच्ची, तनके खाय रहे, फेंक देहे रहे। अरे कक्का, बस वही बिदा जाम कइले है, बेचारा। हाँ? हाँ। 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 ए बच्ची, उपाय बता। अब कक्का, हाँ। तोहार दिलवो धड़कत न तेजी तेजी। हाँ। हाँ, यो चेक कर ली। हाँ। हाँ। अरे कक्का, हाँ। ये कक्का, हाँ। तोहार दिल नाते धड़कत न। हाँ। तोहार पतोहिया हउवे न। हाँ। घरा तोहार पतोहिया है न। ए बच्ची, हाँ? पतोहिया अलगे हो गई है। अलगे हो गई, कहाँ से कक्का? हाँ। लेकिन तोहार दिलवा ई कहता न। हाँ। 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 पतोहिया सेटिंग करे की। सही बच्ची? हाँ कक्का। ए बच्ची, लेकिन का करब, उ तो अलगे हो न। अरे कक्का, अलगे से ना मतलब। अच्छा, देखी का कहत हो। हाँ। अरे कक्का, बैठा बैठा, बताई। वही कहत हो न, हाँ। अलगे बिलगे से भले हउवे पतोहिया, हाँ। लेकिन ओकरे मन में तोहरे लिए प्यार ह। हमार दिला कैसे बताए कि ओसे हमें प्यार है? अरे कक्का, वहाँ देखा कनेक्ट करे न। हाँ। देखा, ई कहत, हमें पतोहिया से बहुत प्यार हव। अरे, ते हमार दिलवा कहत हो, ओकर दिलवा थोड़ी न कहत ह। अरे कक्का, हाँ? जब तोहार दिलवा कहत हो, मतलब न, हाँ। उ दिलवा से कनेक्शन होई, तब न कहत होई, उ मना कुछ होई। ए बच्ची, इहे बतिया वही के भर है हमरे साथे। हाँ। उ का नाम हो, चिथरुआ जौन है न, हाँ, हाँ। ओकर मेहररुआ आई रही। हाँ। हम्मै कहल, "तू हमसे बियाह कइ ले," लेकिन हम नाय मानत रहे। अच्छा, देखी, तब उ चिथरुआ, दिला पहले रुका, पहले रुका। हमार मान गए, ओके ले गए कोपचे में, बच्ची, लेकिन भाग गए। कोपचे में ले गए रहा कक्का? हाँ। अच्छा, रुका, हम बतावत ही। हाँ। ओकरे लिए का कहत हो तोहार दिल? बच्ची, हिम्मत ओकरे लिए ना होता। अरे, अरे, कक्का, कक्का। अच्छा, अच्छा, हाँ। अब नीचे सरका, नीचे सरका। ए बच्ची, हिम्मत ना तन करे। रुक जा, एक मिनट, एक मिनट। हाँ। तोहार, अच्छा, बतावत ही। हाँ। उ का सोचत रही तोरे बारे में? हाँ। हाँ। अरे कक्का, हाँ। अरे कक्का, हाँ। ये कक्का, हाँ। बताई? हाँ। उ तोहार प्रॉपर्टी लेवे के चक्कर में रही। ओ, प्रॉपर्टी लेवे के चक्कर में रही? हाँ कक्का। ए बच्ची, कौन प्रॉपर्टी? अरे कक्का, जौन तोहार कुल मड़ई हौ, घर दुआर, खेत खलिहान, जेतना कुल, अच्छा। कुल उ अपने नाम पे लिखवावे चाहत रही। हम सोची दूसर प्रॉपर्टी। बच्ची, उ प्रॉपर्टी तो हमरे नाम हौ, कबहू न कह पाए। हाँ। हाँ। ए कक्का। हाँ। अच्छा, अच्छा, ए बच्ची। और तोहन का दिक्कत होत रहल है? ए बच्ची, अब धीरे धीरे हम लागत खत्म होइ जाब का। कक्का, हाँ? खत्म न होबा, हम तोहन बचा ले। कक्का, तू और दिक्कत बताओ, तोहन का दिक्कत होता है? ए बच्ची, मोबाइल ले। हाँ, हाँ, बोला। तै मेहरारू के हमरे फोन लगा के आखिरी दाई बतिवाई दे। आखिरी दाई बतिवा दी? हाँ। कक्का! हाँ? तू छोड़ के जात है? हाँ बच्ची। नाही कक्का। अब डॉक्टर पेलाई के हाथ में कुछ ना रही गए। कक्का, हाँ। कक्का, रुक जा, हम तुम्हें बचा ले। ना बचाए पाइबे। एक्कै शर्त पे बचाई सकत है। का चीज? अगर ते हमार मेहरारू लियाई देबे तो कहीं जाने होइ सकत है। नहीं ना। नहीं कक्का। हाँ। तू रुक जा बस एक मिनट। ए बच्ची। हाँ कक्का। अब टाइम हमरे पास ना है। जाने? बस कक्का, एक मिनट। ए बच्ची। हाँ कक्का। एक्के बोलोरो बुलाई दे। कक्का? हाँ? बोलोरो? हाँ। बोलोरो का करबे? बोलोरो से हम विदेश घूमे जवइया है बच्ची। कक्का, ले। हाँ? ले। ई का है? पकड़ा तू। ई का है? टानिक। टानिक? हाँ। ए, का करब? पिया है क्या तू? वहाँ टनाटन होइ जाबे। आय? हाँ। अच्छा, पी के आई? पी के आवा, नहीं तो तू ही बच्ची, उठा, पिया। उठा बच्ची। उठ जा, उठ जा, उठ जा, उठा। कक्का! अरे कक्का, एकदम लूज मोशन हो गया कक्का। का तोहार पेटो झरता का ज्यादा? नाहीं बच्ची, सुखाई गया। सुखाई गया? ई राजू पी भाई। का आई? जा, पी के आवा जल्दी से। चल लेकिन बच्ची, तू आड़े वाला चीज थोड़ा ना, ये पी लेता ना। नाहीं बच्ची, यही ना है, जाते पी के पानी मिलाई के। जा, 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 जल्दी पी के आवा। जल्दी पी के आवा। हाँ, हाँ, पी के आवत है। लेकिन कक्का के तबीयत इतना अचानक से कैसे खराब हुई, हमरा समझ ना आता। तरीका बतावे के पड़ी पतोहू वाला। अरे कक्का, आइ गया, बैठा, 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 बैठा। ए कक्का, हाँ। हम तो सही बताई। ए बच्ची, हाँ। जैसे लागत कुछ आराम होता। आराम होता? हाँ। बस कक्का, बस, बस, हमार दवाई काम करिए तोरे। हाँ। और हमार दवाई सूट करबो करता तोके। हम तो हम बतावत ही कक्का। आय। तोहरे विदा ना हले, देखा, देखा। हाँ। हे पकड़ा चूड़ी। और यह जाके अपने पतोहिया के देबा, जौन अलगे भाई लोग। हाँ। और खुश होइ जाई। और जाना है? हाँ। और तोहसे सेटिंग कर लेई। और तू अपने मेहर भुला जा। ए बच्ची। हाँ? हऊ साँड़ आवत का रे, करियो, करियो। आय? अरे नाही कक्का। आय? तोहे कम दिखाइ लगल का तोहे? हमैं लागत साँड़े आवत, एहरे तो आवत। अरे कक्का, तुम्हें कम दिखाइ लगल लागत है, दूसर दवाई देवे के पड़ी। कम ना है सारे। हाँ। डॉक्टर पेलाई तो नाहीं है। यार से देख, यार से देख। वो दिखाऊ। हाँ। करियो साँड़ आवत, नाही पतोहिया का रे हमार। कक्का, ऊ तोहार पतोहिया है। हाँ, लागत बीमार है, तब आवत देखे का। अब दे। जो बच्ची। ए कक्का। हाँ, जो। हम जात ही लागे ना। हाँ, दे दे। तू अपन सेटिंग बैठा ले। हाँ, दे अब दे। तोहार दिल ये कहा था। हाँ, ठीक, दे ठीक दे। हो गए। अब पैसवा? हाँ? पैसवा? पैसा बच्ची आ बिहान दे दे। बिहान? हाँ। ठीक हो कक्का, वैसे हम तोरे यहाँ हरदम आई जाई थे ना। हाँ, हाँ। यही से छोड़ देते ही। हाँ, जो। हाँ। अब कक्का हो, हाँ। सेटिंग कर ले ना। हाँ, हाँ, तू तुरंत जो आए क्या हो, जल्दी। हमें बताया। हाँ, हाँ। चली हम? हाँ, जो। चला थे तब। हाँ, जो। हाँ, अब नखड़ा करी ताजे। अरे राम रे। कैसे बुढ़ऊ, तोहार तबीयत खराब बा का? हाँ, पतोहिया। का भा? का बताई, मेहररुआ हमा छोड़ के चली गई पतोहिया। उहइ तो हम सुने हैं, तब आ देखे हम कि चली बुढ़ऊ देखि आई का हाल चाल बा। हाँ। अरे, ई हमार गोड़ हाव। अच्छा। हाँ। हाँ, हम सोची हमारे गोड़वा। तोहर हथवा देखी। अरे, तो बीमार तो हा, तोहके हम देख रहे हैं, तो हमार का देखबा? हाँ, तो बीमार है, पेलैया कहेस कि पतोहिया के, मतलब, तू सही हो। अरे हाँ, ई तो कमे चूड़ी तू पहने है, तोहे बिना ना। ये देखा, हम रंग बिरंगी चूड़ी लिया है, ऊ देखा। का हाव ना कि हम केहू के दिहा हुआ सामान ना लेइ, ना पहनी। ई पेलैया सार झूठे कहत रहा का कि दिल धड़कत होत। ई कहत रहे ना, हाँ। तू आउ है ना, हमें लागत हम ठीक होत हई। एहर हथवा करा। ना, हम कहा थी ना, ई देखा, तू बहुत पहने होबू, लेकिन ई वाला डिजाइन ना पहने होबू चूड़ी। आवा, दिखाई तो है, आवा, आवा, देखा। ए हाँ। पहिना जरा कि निकाल दे बब्बा। कहाँ से केहू दिहा हुआ सामान ना पहनी थी। हाँ? ना। नाही, नया है, नया। देखा या, ए या देखा, डिजाइन वाला है। देखू, बहुत चूड़ी देखे होबू, लेकिन सब केस तरह पहनावत है। और देखा ई वाला, ए या देखा, कितना अच्छा लागत ना। लेकिन ये जैसे लागत एक ही हाव। हाँ, हाँ, तो वही स्टाइल वाली है ना, नया मॉडल। और यह नहीं हम तो बहुत अच्छा लागत है ना। यूं पहनाई दे। तू बहुत तोहार निकी। तबीयत खराब बा, कैसन तू चूड़ी लेके बैठा है? हम कहे पहनाई देइ। अभी हम बोल देइ का? हाँ, बोल देइ, अब नहीं तो लेट होइ जाई। ई कहत है ना? हम ना एक बात तोसे कहे के रहा। अच्छा, हमने देखा। हाँ, वैसे भी सही लागत हो हल्का। ई कहत है ना, आई विल यू। I believe you. नाहीं, आई लव यू। कैसे आई लव यू? हैं? ई विधा माय का? ई विधा माय है? आ तोहरा आई लव यू नहीं पूर्वा चढ़ कर खबर। ई, यहाँ भंगा। भंगा संगा तोहर ना हमरे कौनो काम आए। हम कहे चली बुढ़ऊ देख आई, बुढ़ऊ बेचारू मेहरारू बुढ़ाई बे छोड़ के चली गई बे। देख आई मरत हन, जियत हन, बच्चा हन, बच्चा। हालत तोहार हमने ना कि जानत है। अब तू यही रहा, पतोहिया, बीमार है। बीमार रहा चाहे मू जा। हाय पतोहिया, हाय पतोहिया, बीमार है। पतोहिया, पतोहिया जिन करा, रहा है, सुता आराम से। छिनरहा नहीं तो। कहे चली देखिए ते छिनरई करे लागे। ई सरवा पेलैया सरवा को हमें बहकाइ चला गए और हमें मार की मार दे। ए बूढ़ा, तोहार याद आवत है, तू कतौ चली आउ तू, या जिन इनकी नहीं परगट होइ जा तू। हम ही चलते हम सुता में, जब तक तू न आइबू तब तक ही हम सुता रह।